আরো দোষ ত্রুটি দিল দরকার না পড়ে। সাহিত্য সভা হঙসে জন্মলগ্নত্ত সমাজহানর আইতারা প্রজন্ম, তার রীতিনীতিরে কিসাদে সত্যভাবে প্রতিষ্ঠা করানি। এহানেই সাহিত্য সভার ব্রতহান। ঔহানলো সাহিত্য সভায় এতাহাবি কামর দায়িত্ব নিয়া নীরবে নিশ্চুপে কাম করিয়া যারগা। এবং সহনশীল, সাহিত্য সভার মানুরাং সহনশীলতা, নিজরে এক্সাজারেট করানি। মোরে ঔদিন পুপাদার ঘরে ওয়ার্নিং দিল, মণিকান্ত ওঝারে মোরে। সমাজহান চিন্তা করিক বুলে বাচ্চা দাই মাতলো, চালাক করে সাহিত্য সভা জয়েন করো বুলে, সেক্রেটারি করে জয়েন করো বুলে। এরে বাচ্চা দাই উবা আছে। সাহিত্য সভা জয়েন না করে বুলে সমাজহান পানি অইতই। তা মাতের তা আমারে। আমি সাহিত্য সভার পার্মানেন্ট মেম্বার, তারে মাতেরতা। চালাক করে সাহিত্য সভা জয়েন করো, নাইলে সমাজহান পানি অইতই। তা মাতের তা আমারে। আর তার ফিডব্যাকে আর কি আমি অতি আনন্দিত। তো যাই হোক, যে সমাজহানাত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হাব্বি, ঔহান মহাসভা অকা, যে বিভিন্ন সংস্থাও থাকা। কিন্তু বিষয়হান কিহান, এরে সাহিত্য সভাহানাত হারৌহান কিহান বুললেতে, কত মহাপণ্ডিত গমাই আছে এহানাত। কিন্তু এহানাত ব্যক্তিত্ব জাহির করেকুরা নেই। এহানেই হাবিত্ত হবা লক্ষণ নাই তাই, এপেই মি বুলিয়া জাহির করেকুরা মানানে, একশে বর্গে এক আহি থাকি। হ্যাঁ, একশে জায়গা আছে, হ্যাঁ। সাহিত্য সভার হাবিত্ত হবাহান, ঔতা আমি দেখলাং না, আমার প্রিন্সিপাল গিরকরে। যে নাকে, ন্যাশনাল অ্যাক্রেডিটেড সেন্টারর যেতা আইয়া এরে হাদিয়ান শিলচর কলেজে করলা, ঔগর ফাউন্ডারগো মণিকান্ত মামা। চিন্তা করে আর তা যে শিলচর কলেজে সাহিত্য সভায় যেবাকা গৌরকিশোর আছে মামায় যে করলা, এগত পাকরতাইতা, ইমে হিয়ালে কুকুরে মেকুরে পাকরতাই বুললা। আজি ঔগো ন্যাশনাল অ্যাক্রেডিটেটর নাকর পরিদর্শন অইল, ঔগো সার্টিফাইড যেসাও পেইতইগো, বি নাইলে সি পেইতইগো। পেইতইহানতে নাকর যেগর সার্টিফাইড পেইতই, মানে আস্তা বরাক ভ্যালির অবস্থাহান কিহান অইতইতা, হাহাকার অইতাইগো। কারণ বহুত ডাঙর আছে বিষয় আহান, এহান বড় ডাঙর বিষয় আহান। ঔহানলো সাহিত্য সভার প্রতি পদক্ষেপ সত্যহানতে ঔহানর ফল ধরের। এরা নাসানক জিনিস আহান। হ্যাঁ। আইদে, আইদে ঔহান অইতইহানতে সাহিত্য সভারে। ভাই, খানিকো ভাই। সাহিত্য সভারে 1999 হাবি মেহারপেই, 1999 2 জুনে যেদিন ভাষাহান, ঔদিন ঔহান, পয়লাকার বক্তব্যহান মি দেসুগো। ডক্টর কালীপ্রসাদও আসিল, হাবিও আসিলা, মণিকান্ত ওঝাও আসিল। ঔহানতে পয়লাকার বক্তব্যহান মি মাতলুতা, 300 বছর নির্যাতিত, নিপীড়িত জাতিহানরে আজি এজিপি সরকারে জাতিহানর মান সম্মান, তার ইতিহাস যে পাল করলাইহান, এহান তুমি হার নাপাসো এহান কি জিনিসহান করলাইহান। নির্যাতিত নিপীড়িত ইয়া এতদিন পড়িয়া আসি জাতহানরে, মণিপুরেত্ত লাঞ্ছনায় বঞ্চনায় বিয়া আসিগা তারে উদ্ধার করলাই দিনহান এহান। এহান আজীবন এজিপিরে কোনোদিন, আজিকার যেহান সিদ্ধান্তহান সাহস এহান, আমি এজিপিরে না পাহুরতাঙাই বুলে ঔদিন ধন্যবাদ দিলাং। ঔপেই থানেশ্বরই মাতলোতা, এতিয়া আপোনালোকে আৰু আন্দোলন কৰিব নালাগে। সাহিত্য সভা এইটো গাৰ্জিয়ান হয়। এই সব টেক্সট বুক প্ৰডাকশ্যন লৈকে সব ডেভেলপমেণ্ট সাহিত্য সভাই কৰিব। কিয়া তে মহাসভা তে হমা নুয়ারলো। এহান বাস্তব সত্যহান। গড়াই আর লৌ দিয়া, মালথেবে লৌ দিলে নাও অইতই। যেদিন জাতহানর ভাষাহান লেপর দিন ঔহান হমাকগা বুলিয়া মি সুখেনদারাংতো 22গো মানুর ঠেঙে দরিয়া, তানু অত বিরোধিতা করানি সত্ত্বেও, ঔতা পাহুরিয়া, যেতাও অক আমার আপা ঔপেই হিবাহি তানা বুলিয়া, টোকেন নিল গিয়া বাইরে, মনোরঞ্জন ওঝা আসি, হেমকান্তি আসি, আবিরা আনিঙগা বুলতে বিলাতি আটকেইলা। এই, তুমিতে তারে অবৈধ বুলিয়া তো দিন থগতে, ঔতাই ডাহিয়া তো পেকি আজি তারা ইয়াতা। আমি হমা নারিয়ার বুলতে, তুমিও হমা নারতাই বুলিয়া, তানুরে হমানি নাদলা 99 2 জুনে। হমানা নালাগে, সাহিত্য সভা তেমনু আছে গার্জিয়ানগো ইয়া। এরে থানেশ্বরই আজীবনকার কা দায়িত্ব বিদা দিয়া। ঔহান মাইনুটে, অ্যাকর্ডে, মেমোরেন্ডাম অফ আর্টিকলসে সাইন্ড অয়া তা সাহিত্য সভা is the responsible for overall development of literature, culture হাব্বিতা করানি লিখিত অধিকারহান দেসেহান। আমারতা ঔ মাইনুটহান চেইলে আমি হারপিতাঙাই। যেসাদে আমার অ্যাডভোকেট গিরকে মাতলো, দলা কুঙ্গই কেসহান জিঙেসি ঔতা মাতিল দরকার নেই, উকিল নামানে নিয়ম মানে কোর্টর সার্টিফাইড এফিডেভিট কপিহান নিকালে আমি হারপিতাঙাই কুঙ্গই করেসি। গতিকে ঔতা নিয়া আমারতা, সাহিত্য সভা ইন্টেলেকচুয়াল বডি আহান, ঔতা দলা আটোরিল দরকার না পড়ের। প্রয়োজন নেই। শর্টকাটে ততরানি। আদে যাই হোক, আজি সাহিত্য সভা যদি তার দায়িত্ব না নেরগা, তাহলে ডিকশনারিহান না নুকুলের। এটিমোলজিক্যাল ডিকশনারি না নুকুলের। আজি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা ওয়েবসাইটহানাত ক্লিক করলে 100-200হান লেরিকর হাব্বি ইতিহাস আহের উপরে। নুঙেই করে ওবে অনলাইনে ক্লিক করিয়া মি এবে তো বাংলা সরে মাথা ধরি, এটিমোলজি ডিকশনারিহান খুলিয়া চেই, অমুকর লেরিকহান চেই, অমুকহান চেই, কতি সুবিধা করে দেসে। তো সাহিত্য সভায় তাই ট্রুলি কাম করতারা অর্গানাইজেশন আগ, রিয়েল কাম করতারা আগ। এপেই নাম ঢোল পিটানির অর্গানাইজেশনগো নাগই এগো। এগো কাম করতারাগো এগো। কেনতে তা ডিকশনারি করলো দায়িত্বহান, এটিমোলজিক্যাল ডিকশনারি কত আগে করে দেসি এবং জাতহানর রিসার্চ করে নিকালাসি। আজি জাত এহান লাওস, কম্বোডিয়া, বার্মা, থাইল্যান্ড, ভিয়েতনাম, ফিলিপাইন্স, এতাহাবি মানু এতা মাঙো গেসিগাতা, কতি না মানু তা নেই, কতি কাম করে দা থাইতা। এরা যে ডক্টরেট বুলতারাহান, এ পিএইচডিহান দিতারাতা, ঔতা রিসার্চ করানিকা। আমার হরেন্দ্র গিরকে রিসার্চ করে 27 সালে রিক্তা জাতর সেলডাঙর গজে, হমুকর গজে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এম্পাওয়ারমেন্টর গজে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কালচার চেঞ্জর গজে। রিয়েল পিএইচডি আর অর্থহান ইতাই এবাকা উতা বিসারিয়া কাম করা। ডিগ্রি আলো মানুর মুঙে বাহাদুরি, কাম করানিকা ওহান দিতারা হান। তো দল আগো পিএইচডি বাসি তাই কোনো জার্নাল আহান কাম আহান না করতারা। কামে তা কালীপ্রসাদ উদ্ধার সূত্র নিকালা দে। কালীপ্রসাদ অ্যাবসলিউট রিসার্চ করে নুয়ারেসে, তারাং সময় নেই। এবাকা রিসার্চ করলে পেইতাঙাই মান্ডেলে ওহানর মাঝে প্রতাপ গান্ধী লয়া তৈজিং আমার মানু নিয়াম। মি নিজে মিজোরামে থাইতে পেই, তানুরে মি মাতুরিতা, সাবি থামিন ব্লা, এন বেদি হলো এগুলো, ও আক্কা কাথাবাদ। এরা আমারে আক্কা কাথাবাদ বুলতারাতা, উবে আমার মানুগো মায়া হিতা। মি যেলাউ রাগ করুরিতা না, সাবি থামিন ব্লা বুলুরিতা, মানে ভাত খেইলে বুলুরিতা, বার মি যেলাউ করে ওই তে তেই আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, চিন্তা কর। কতিহান মাঙুয়া গেসেগা আমার মানু তো। এতা উতার গজে রিসার্চ করে কাম করানি, না মালঠেপে মালঠেপে কৌলি করানি। ওহানতে টাইম পাস করানিহান নইল নাই। ওহানতে বাজে আমি আহান নইল নাই একদম। কাম চুর হান নাই ওহানতে। আইতারা প্রজন্মরে চিন্তা করতে গেলে কর্ম করাই লাগতই ইয়ারিহান। আতে যাই হোক, আর বিশেষ মাতিলতা কিতাউ নেই। আমার মামাই যেহান প্রিন্সিপল আহান দরিয়া আইলে, ও প্রিন্সিপলহান আমারতা আগুয়া নিতে গেলেগা, আমারাং বুলাহান আসে, দুসাহান আসে আমারাং। দুসা এহান, এহান আমারতা পরিষ্কার করে দেনা লাগতই মামাই জিংতা থাইতে। কিহান বুললেতা আমার আপাও পেয়া, আপকপা হমা দেনাহান একসেপ্ট করেসি আহান থাইয়ার নাই। আপকপা হমা দেনাহান, আকতাই মাছলো হমা দেনা, আকতাই নিরামিষলো হমা দেনা। হ্যাঁ, আগে সাদে করে থসি কো নাই কালচার এহান। বৈষ্ণবিজম লগে হানউ নাওয়ে রাধেসি নাই। সানামাহি পাহাংপাতা না রাধেসি গো নাই। আতে আমারাং বড় সমস্যাহান। এবাকা মামাই পিওরলি অ্যাকচুয়ালি ভেজিটেরিয়ান আগতি। এবার তো আমারতা তে নিঙলগো বাড়ি থুইলে আমারতা মাছলো যানা লাগের। মামা, আমি কি বিপদে পড়লাম। ওই পনিরলো গিয়া নারে আর গাড়ি নিঙল খোয়ানিতা, মাছ আলো দিতাম। বড় সমস্যা আমার। এতা তা থানিয়া আমারে লাইন করে দেনা। দ্বাদশ তিলক এহান কিসা দেনা। প্রয়োজনে লাগের, আমি এবে গুঠানো আইতাঙাই। আমার তো লাইন ক্লিয়ার অনি লাগতই। হ্যাঁ, কোনো অসুবিধা নেই। এবে আমার তো লাইনগো ক্লিয়ার অনি, নামসাউ কি নমুনাত পিদানি। কারণ আমি সাংসারিক মানু, অ্যাবসুলিটলি তা হাবি মৌতুক করে ধরে নুয়ারতাঙাই। নিয়ম আহান করে, তনু কুলতো কিসা করানি, ইমা ওহানরে কিসা হমা দেনা, কর্মহানাত যিতে গেলে কিসা করানি, এরে লাইন এগো জিংতা থাইতে পরিষ্কার করে দেনা লাগতই। কারণ আমি দীক্ষা, হ্যাঁ, দীক্ষা লইতে পারে, তো নিয়ম মাতা আমার হাতে নেই। দেহগো খালুজালু ইলাম, তে কামে তা হাবি খালুজালু অর। ও বালা, এরে দায়িত্ব এহানউ মামারাং থাইল। এবার লই কিতাউ নেই, হাবিরে ধন্যবাদ দিয়া। আইতে। আচ্ছা সমীর। যেগোর ডেঞ্জারাস বক্তব্য ধরে ওর মুঙে হাবি বক্তব্য কিন্তু হাবি ফিজ অই লাগে একেবারে। মণিকান্ত মামার মুঙে বক্তব্য দেনার ক্ষমতা নেই। চিফ মিনিস্টার গো আই যায়। তাকে দেখ, বউ বলতো ইগো না, একদম লেলে আর কি। হাবিরে ধন্যবাদ দিয়া মামাই আমি মাতখান, এহান মাতে দে যে সাহিত্য সভাহান আজীবন সূর্যর ডিঙি আলো অয়া থাক। এহান আশীর্বাদ এহান দে আর কি পুরা। হ্যাঁ। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হৃদয়ে যে গোবিন্দ বাস করে। ও বাবা, এহান। হ্যাঁ। বিষ্ণুপ্রিয়া।